ہاں، آتکا یہ ہلکی، یہ ڈاڈڑوی، یہ زالی او مردو، گیستے زڑا توش محمد ہو۔ دوائیں چنگڑوی سہنے زالی۔ ہاں، من بمبا بیگنی، دن مردی بمبا بیگنی، نمو ویدا ایشک۔ ہاں، یہ من سیدا اچھی گائی۔ ہاں۔ دیانا، دیانا، شما الکا نزدیک ایں، ایسی است جوان، ایسی ما زیڈا گیستے ما است بوت سال دا شما ایسی چورے دکھنا تی بچے، آتکا ما سردار بلار ما است مور روشا مور زالا۔ زال گد زیڈا۔ یہ روشے ما بنا کر گوشتی، جا کہاں ہوتا؟ مختصی تو مشکو کنار کتم نار پہ تی کلم ہم نہ بلائے درسو۔ مستغل دمکو کدوم ہمے دل جان بتاؤ کہ اچھا یہ ملک نے دل، یہ وقت محمد جان، ہاں، مشکو کی نہ گو دیکھ سب میں چھرا، ہمیں گچ بز مار دیا ہے۔ یا تو تی کرم نہ برسو، مرتد تو کرم اچھو برو چی دو تو، یار ایک لسکا، یار یہ تو بنگا دو گد مت گو تو جی گل ورکنا۔ ٹھیک ہے، بابا، ٹھیک ہے۔ ہاں، بالکل صحیح۔ یہ گل ہے۔ جیسے میں گوتی جی گل بریک نہ مستتی۔ گل بر میں اس میں سب منی کرتے سستے ہیں، گوا بھی سب بات تو بس سب تدگار دے دم کرا کی۔ مدیان سے جات کی مدیان زیرا، مزید بیرا دا کلا میں چینا، اتری است دیر میں دا میں بدا گوتے سے۔ ہما وقت تک ملک جو کن است، مودا دے سے بکرا جلا۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، بس تو بالکل گل بات ہے کہ میں چلا بلو تیوال یہ دن مدیے آپ کے دوگرے میں چوری پھر میں کر اتنا دیر اچھو کا دے والا نہیں تھی۔ میں ایران اس طرح مجھے سزا میں برا نکڑی بھی خبردار بھی تو تیز حالات تو مجھے کا مجھے من پتہ نہ کیا، من نہ پیا۔ اتنا گاڑو بارا کنی و چیز دیو سکرے۔ دیو نا، دیو نا، چوری ما، نکریا کنی دی، نہ دیو نا دی۔ اچھا، تو یہ جو ریا کمانی رد ہو، موستا باشا لگے ما کوٹا۔ اور جالا، بیاہ سے ہو، مستان دا۔ موج پلانکا۔ ہاں۔ تا موج پلانکا ما مور تا ما سو، ما چی نزدنی۔ ہاں۔ مور تا دا، مور آر بی۔ ہاں، ما ہند مور دنی۔ مور تا دا کمو کانا چیرا دے، متا چیرا دے دیس کنا۔ وہ متا ایرکا گندا مور دنی جکا پیار کا دکانا گن وقت پولا کا، ادا پیار گے، 24 گھنٹہ متا جا پا کون تی اکچن دے، تا مور دخنی با تم سبب کا رکھنا۔ اچھا۔ ہفت گوستہ، دیما دیما ہفتہ گوستہ، دو گوستہ، پیت زیرگاں، جا بیت زیرگاں، تیرہ کار گوستہ، پیت جا بب تمو، کہ بھاکری ہفت میرا جان ہر جگہ، یہ نانا انسان تو لگنے موستا، یہ ہون جگہ پورا۔ بڑی دستاں تی آ گور، آ پلی چھڑواتے، چھڑو روتا، روانا روانا دیما جانا، با مڑی یہ دیما چھڑو چھڑواتا۔ ہاں، با وقت گول چھڑواتا۔ حقال گا جنانا کتن سا منانا نسا دینا، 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 دینا۔ اس کے پھگ وارے لاتا ہوا سر دے گا، مول سر دے گا، میرا چوٹی چپر مشکل خان کی۔ ہاں، سلام ست کو برائے، آلہ سمو سد مجمع مڑی، موسم کروا سکتے ما، میں باہر ہوں۔ ہاں، ہاں، تو باہر بھائی، گرانے کی مت تشبیہ کرتی۔ صحیح بات ہے، مجھے، ہاں، لمن یہ دکت بس کو سمجھ جگہ لمن میں سکے کو مڑیا۔ پنجی بات بکار ما گند تئی۔ ہاں۔ او بار پلاکے وتا پنجی۔ اے پنجی من دا جو نیس بیس بدوار ورتا۔ ہاں، موز منا پنجی تاکی پنجی دار تو۔ اسی نیس پنجی تیس تو۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے، ما داؤ گوالا بارو شودگو، کاری کا شودگو، مکتے مساوا، رنگ واسنا کرتے مو، تین پیاری جوڑو، نو بدینا، مو تمنا واسا لار تمام دے۔ منان چکر میں مالا سا کہوں دما ما پھول اپنا۔ تو تو بدی ما وہ پوجی، مو پوجی مالا سا کہتے مو دبر میں تو سزا دی۔ ترائی چکر میں من داما من والا۔ ہاں، تو وہ خطرہ ہے۔ ہاں، اولا مست ہم دیتا میں۔ مانا مالا پوگو، مطلب، حال بیتا سو غیری افتا۔ مال چا یا دار دو دیر، مطلب، دینا سیدا سودا، وقتی مطلب، بیس تی جال افتا۔ وہ چیز کو۔ ہاں۔ ہاں، فرق سے بات ہے۔ یہ اندازہ۔ ماما جان، ایسے دا موی دا روسا پاو چکا دو کے گم دور دو۔ سکان چکا ہو سکتا۔ ہاں۔ اچھا۔ دا مزے در حال کیا میں روسا ملنا دا۔ مارا گل دور دو، میں اللہ را تیرا کنی و جتے رستا مالا پستا، آما پستا کے در در سیتا۔ دست ما سر پیسی نواشا پڑگا جو میں یک کر کے۔ اور تو دائیں تو اینا کے گرائے سرنی۔ ایک۔ اے رات کا۔ اور تو تب بیا پر دس منٹ بیا تو تے جوائے روس۔ اور تو تب دعائے گو تو آنے 10 منٹ جیگا سمجھا تو تے جوائے روس۔ تو دعائے گا ہے تی ات کے رات موستا کی اللہ ارام افضل۔ اور تی آجا پھر بھی گات کے موستا تی آجا پھر بھی گات کا۔ حتی اللہ کا در بیاری۔ و جب گل مڑی ہے تی آجا پھر بھی میں افتی اللہ سے مستعد کو۔ آج دوری کو بہت زیادہ لگ رہی ہے موستا۔ دوروں میں کلی ہو تو سے۔ میں کو تو نہ گشتا کو افتی آجا پھر۔ مارا سیب جون تک تو ہو نظر لگا۔ صحیح کہیں دے رہے میں۔ اور تو مو کو تو مو شو گوشتا تو میں تو بگا دیس پر۔ بگا نہیں سو دا بیگا دا۔ بیگا دا بکر زلک نام کے بکر لگ پہ لگا۔ ٹھیک ہے۔ اور ٹھیک ہے۔ مطلب بتا دو، مو تو دا نو مدد کو تو انسان دا۔ ایک ماری۔ یہ مارا دیگہ متا۔ دیگہ مرچ کا دے کب جانا دے مرچ کا واسطہ منتی نا۔ مارندی گلا مزا کروئے کھیری ہے دو کوٹو میں حق مانے۔ ہاں۔ کھیری ورتنے۔ او بادا سے لما، او بار لما تی دے مچیس نکتا۔ ہاں، او بادا۔ ہاں، تا لما۔ او دگار نیرے یا کوٹی ہے، یہ ورت بنتی نا۔ او بوخوان دا پوری گرے تاک نیچ نا۔ مو دا اندر بیا۔ کشتے نہ دم پاتا سنبھالا۔ ٹھیک۔ ادا پیر نا، میں پیرا پیسا ساکرا دیانا دیان کرنا۔ لگا متا او ہر پیسے۔ ادا جوانی کا، میں کوٹیس ہلکا جوانی کا دیرے۔ ہمیں کلاس تے چوک بیگا سا حافظ ہلکا کے ادا بکار آکنے گا۔ ہاں۔ ہمیں کلاس تے۔ ٹھیک ہے۔ بتا۔ ہاں، دیر ہے۔ ہاں، دیر ہے۔ نواسا، نواسے، نواسا، نواس پیسہ چار پیسہ سب بانی کو کیا پتے۔ ٹھیک ہے۔ سنگلی ٹرائل چک، پوک وزیر گو۔ ایرگا دلا منگا آتکا چک مکوٹی نمتا نئے راہ دیوتا۔ ہاں۔ نئے وقت نہیں گوا بتاؤ۔ ملک نے خدائی کارو کلی کتیری سنی سو۔ ایسی موتی ارمی آتا پروا، آتا پروا۔ ایر کا چیز جن کا دسا پلس جو ایر کا دو مدد دے تین کا چا۔ اس تو نے ایزا کھائے، کھائے، ذکر کھائے، کھائے۔ ہاں۔ تو نے ایک ظالم گرا کھائے کا دے تو سمجھ گئے نا، ذکر لو تو ذکر کھائے، کھائے۔ ہاں۔ اچھا، نندگا، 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 بڑی مڑی آتا سی میں مدیتا میں۔ جوڑے جتی گوستن، سمجھنا چی پلک سی میں زال گار ہے۔ گوستن نیروا، یہ کوٹ پاسا دھیوکنا، یا ہاگا کانی واشتا۔ کوٹ پاسا اشتیا مسا ہو، کھٹی کنچے کا وقت و مڑا گوستو، اسے جز رہے۔ دیتا آگے۔ تھوڑا سر۔ یہ اللہ کوٹ ہمرا نشت۔ جوڑے جھٹی گوستا، بچے کو کہا گیا تھا۔ تو ہیو، ہاں، تو۔ بتاؤ، ککڑے ہوتا۔ کاں؟ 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 نو اپنے پاس کو بھی جب تو تجھے میا گا، نو اپنے۔ اور چپ، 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 میں بنزنی کا پس کو بندہ نہیں ہے، وہ ان کو بنا دو۔ ٹھیک۔ تو من لوگوں کو بنا دو، اللہ بانگا، کروڑ مردن فٹ کرے۔ مچوبات پترا تک میں رجسٹر ہوتا۔ اللہ، اللہ، ہستی۔ ای بہت چھوٹ ہوا سدا، ای دو میں کوٹ ہوا تک ای کا جانا۔ ہاں۔ ای سید دا چوک نزدیک آرتی تارے سا۔ ای رنگت خان کا ترجیح تو دکھتا ملتا ہے، کہتا، نہ بلا کو ہنی کو سی پر واپس سے۔ امن کو جی درست پر دکھتا ملتا۔ کوکڑ گو بلا پنجی کا۔ اور کچھ کی نہیں۔ مچھی سے بلی چونی کا پاؤ کرتا۔ سے مر کو تبا ساتھ۔ ایسے ادا بلی انت، دیکھیے، میں گمشت کت سب کنی۔ اللہ کار تمام۔ خیر اجل بیسگاک نی چوک نہ۔ نی بلی در کی نی بلی در چرگتی۔ اب بلی کلے مو وقتی میں سب کرتا۔ ہاں، گفتہ ایر گاکنا دلا تک۔ مزہ یکے ءَ گوانک تفلو پروا زال ءِ نام گپت، او فلان، او فلان، او اللہ خدا سپورٹ نہ کہنا، تیری ڈبلی آتا ہے۔ یہ شاہد زال ءَ مل کا استاد تیری ڈبلی کا ہے، ان کو خود میں دوست ہے۔ یکے ءَ دگہ ءَ متا بنے، یکے ءَ تا دائر کا کھلو، دو اندر ہونے، بلی ءَ کسو، یکے بات پر بون بلی کس کو کچھ چپ کرو۔ بانگ ءَ من دیستگ انت کہ بوانی چہ کپاگ ءَ پر، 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 پر۔ گوشت نی بانگ ءَ دست ءَ کنار ءَ دیا، درا سٹا کدا اندرا میاؤں دا۔ ادا بانگ ءَ من دست دسا اے چپیں دست میں اے لکی ءَ کپتئی۔ اور تا پھر، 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 نی ملا بلا بانگ ءَ تر تبلیغی پہ کہ ملا منگا اے مستی جنو درا یکے اکرے کوہے زیر گے سب چاند دلی سی خدائی کو کہ تک میں دست دے میں اے میں چپے کو ساکت کرتا زار سلا چو چند دی۔ ادا گوشو من ادا میں حرج لگ۔ سوچتی دی فقط لوٹ پلندی والے نے۔ ہاں۔ اے زالا الگ سنگا اس دو اندرا۔ آؤ، وہ تیوں کو ٹرائی کن دیا کرنا تھا۔ اس کو نیل ڈاکٹر سو کھائی در پاترا۔ آؤ۔ اور دل میں تمہیں ڈاکٹر اندر میرے درد کی۔ ہاں۔ دونوں گاما دکھے دا میں گوترے ہر کیا بتی۔ ہاں، کا خدا ہر کا کا خدا۔ اے بدی زمین دی بیتونی یا مت سے دا میں مت سے تیت میں تے پاسی ملتے۔ یہ دمتے میں تے تو چی کو نشے دا۔ ہاں۔ لما کہ درد سے راتے تو سرناش تو تیتا سبکتا ملتا، دریگا استا۔ پھر تو بنا دوستی، نا دامن دا نے، پھر تو بنا دوستی، تینا بنا مڑے سے کے بلی نا مردا جب تو بلیاں جت نہ بلے بانگو وارتا یا مایا مکا۔ یا درپ، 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 درپ۔ مجونی او مڑی گیر گاکسو مجونی کا بیت۔ ٹھیک ہے۔ اللہ، اللہ دا گسو چومی پاس برز گیا، برز گیا، برز گیا، باکری نو کہ ہمت را بس پہ لٹو، پھٹ رو، بس پہ مسا، ہاں، تو دست۔ لٹے گتے مسا لٹکی نہ کھر گاگ جنتا، متا دو ات کو مت چکا دی جنتا۔ نہ ڈھنگو ڈنگو آج نہیں ڈبری گا پھر کم سوتا چی۔ ادا ما بورت کپا ڈھنگ بورت مچگا کر دے ما پھر چو ماری مار دوال باجا تو ای جالا۔ دیکھ اللہ رل دی چو۔ بر بگو ملا کلوکیاتی ڈھنگ رنگی اس کا کتنا ہمیں باک سگا لیرے تھا آجز دیسا۔ ملا بر بگو اکسیگا چو گوڑا دستے۔ بانگ ءَ نواس چہ ماڑے انو تنگا چو دیواز نہ بولے، بولا چو بسو تبری۔ ہلکی سلام علیکم، وعلیکم السلام علیکم، چات مان سیتے ہو تم کس بات چات مان۔ ماڑ میں طبیعت اللہ بن بار حال بات میں، میں چاہا دگے موسم مارا بار ہو گیا کہ میں بیتی حال بیتا۔ ہاں۔ او گڑا آروے دوشم رسا من ون وڑتاں چا بڑ وڑ رسا چین وڑتا۔ او پورا سال ٹیم یاد چکا۔ ہاں، میں رسا۔ ترائی چکا۔ او راجا استی او ترائی چکا۔ یہ افسرا۔ میں ملتا یہ میری ماں کے اولی سوال تھا، جس نے میں راستہ۔ میں راستہ یار وقت تھا۔ بچار میری بلاوا بالی، پتہ کا چگنا دیاں سی بنا کر رہا۔ اس نے چگنا سی اس کو بھی کہا۔ میں سمجھا نہ جان کیا بھی تو، اس کی ہے کیوں؟ ہاں۔ تو میں نے وہ کیا سکتا ہوں؟ تیرا بڑا نام نہیں، مجھے چٹان لگ گئی۔ منی نام پولیس سرچی۔ کل ترتیب مردم نام امرا مفول چون کتا۔ ہم انسان میں سب سات من سیس جائے کا۔ ہاں، ٹھیک ہے، دا محمد نام ہے، ٹھیک ہے، محمد۔ ٹھیک ہے، دا خلاف ہے۔ ٹھیک ہے۔ خدای را دیگو مانا پست۔ گوارتی ءَ پدا اے پیش انت، پوش زانے کا یک ٹھیک ہے۔ یہ بات کا وار بران گونی دے درے، تب بیا کہ مدی سر سے چیز نہیں بس۔ بسم اللہ کرتا تھا درائے، مطلب کہ درائے میں تب آئے، تو سائے رہے۔ حیران مدام۔ کجا وقت ان کا چیز ملی، ہم جا دینا، من موندا دینا ہے۔ مور تو چوری تو درائیے دے، درائیے نظام انبیاء عرض دے، اس دوسری کو میں تکبر میں جرا دیتا، خدای الگ پیا کرتا۔ وہ دن نہ کہتے نہ گورتو، اور تو سمجھ تو ہے دے بیتا، تم نہ کلا کچھ کرتا۔ وہ کچھ کرتا، تو کلا آدمی سکتو، وہ تو مچوکتا، تو تنگے تو چون نہ دیکھتو۔ تو مردم چوکتا، بانگو تو جپتا ہے۔ تو مردم باجا جپتا، بانگا میں بابا جپتا، بانگو تو جپتا۔ مردم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، بانگا مچی جپتا، تو قرآن کاشما بانگا مچوکا۔ بانگا تو گفتی کلمہ نیم بریگا پدی کا، تبات خدا پد کرے۔ بانگو تو جپتا، تو بانی کو دیا پیال تو، نہ کو دیا بانگو تو دس کا تو جپتا تو۔ تو مردم لا سو پتہ سو سو بانگا مچی جپتا، بانگا مچوکا۔ تو اگر صرف کا باز پٹ کرے گھٹا ہے، نہیں کا تقریر تو پالی نہیں سکتے۔ نہ نہ کدا نہیں بٹے ڈاکی۔ وہ منی سودا، وہ منی حاضر ہے، سودا میں تو، وہ بکری لگتے تو بکری مر دے، نہیں تو نہیں وہ مر دیتا ہے۔ تو دوسری دو کو جپتا۔ وہ بابا ہے، وہ گوشت کرتی، وہ دیے تو پوچھا کا۔ اچھا، بانگو کا جتا ہے۔ ہم تم نے خدا کی در سے کر مچی ہے، بڑا جتا۔ وہ وجہ کرا مت دے۔ من تو نے گانا مگو تو اتکی گا۔ بانگو واچانا میاری کو ڈینے چکلا پجیا۔ من مدی میں ہم جیسا کہ میں ہست ہے، ابھی سوچتی مدی جو تو۔ جو اپنی رسائی ہے، جو چوسی ہے۔ یہ نہ کھاگے۔ بس۔ ظاہر ہے، یہ دودی دے مکھ بھائی ہے، تنا بال